Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adani ngapvo tundeli mshukuru yanyi majournaliste mwashinda mwatsengelea wanu harumwa ibiro ya Usukani wa Masiwa. Nde mdjuwe ze balbala za mbangizo mwendziani honga zizunguliyao, honga za mbwao. Ili mdje mke wa benufu harumwa ze ndrongoo zinu, ze ndrongoo zinu zidje zipvira harumwa ze média. Pvenge apvo ripvendze ri mpareni pvanu, ushuhuda ho wandru walo pvanu wontsi pia. Ili rambe ze ndrongoo zinu e maraya waelewe namna ze ndrongoo zinu zifanyishiha pvala ze hari hari ngizo ho mwendziani, ngazambwao ndrongoo. Ukaya harumwa ye ndrongoo yaripvira pvanu haku kwa pvanu nde coronavirus ya 2019. Ya ukaya riparwa ni ministre de l'Intérieur, harumwa wakati wa corona na harumwa mabudjilo mayili. Warabisa waziri wa kutoka. So continue. Riparwa pvapvo, rona na sina ministre de l'Intérieur, harumwa mabudjilo mayili, na handani ni vitsi. Alhamdulillah, ilo relewana, au kari kari nda harumwa ndrongoo ya sensibilisation ya pvanu mwezatu, namna tuka ufanya, rambe namna ladhimu rifanye ze habari zozo tsi pia. Ze ndrongoo izo rikubaliana kwa mwendo uwo ngaridjo enda pvo madzima, nda sina ye force, he ze ndrongoo zontsi pia, hula ne polisi. Ridja rikaza ye hadisi ya he coronavirus inu, ya ukaya ladhimu wadjuwe namna ladhimu wandru wafanye ze habari zinu. Ze habari zinu wakati zadjiri zendeleao, sisi Usukani wa Masiwa sisi ndo wandru wa mwando radjisasha hitswa, hauka sisi nde ridjuwa ukaya. Sisi ndo lo ahaku ya wanadamu riwabaliya harumwa magari yanu yontsi pia, ya ku wanadamu wao, eka o shofera mdzima ngena uwade uwo, yapvo le twaifa langamia halo tsi pia. Fetu ze raya udjo ka upasha garini. Rifanya iza hatru za ladhimu, basi isi ngaridjo subutiri zambe uka e maprésident wa heze cellule pia rwapara pvanu. E mwaye wakaniyo, waladhimu wafanye, watsaha ze siyo mba iza sisiyo apvo wakaza harumwa ze parking zao, ili wadjihifadhi, wahifadhi ne maraya. Sha iyo kedjatosha ukaya o wakati uwo, washinde rendelea uka pvanu wade unu karitsudjuwa mwiso hao, karitsudjuwa maudu hao ndo shao. Ritsahe sirikali, hama ne namna rawatsaha, waripara rwambia, waridemande ukana mfanye ze ndrongoo za ladhimu, ze cache-nez, ne ze ndrongoo ze demande zo mwandzao, mrere, djeruwe ne namna ladhimu rifanye. Warikubali harumwa ze habari izo. Ya heze cache-nez, ne ze gants, ne za alcool, ya ladhimu wandru watiye, ne namna imana ya ladhimu wandru wahifadhi, rikubaliana ze ndrongoo izo, ridje rizifanye. Sha amma rilindiya hata uka iyo namna rambilwa ramba uka inu phase A, ya ndo harumwa phase A, ya ndo harumwa phase B. Phase A nde sensibilisation namna ladhimu urafu ukaye. Rikubaliana he namna iyo. Namna pvokao nga wandru wa Usukani wa Masiwa, pvokao wadelegewa, wende harumwa mwikontsi iyo, wende hata harumwa nkado ndraru nne, hata ntsanu, bese ze ba hau ze zirwa kanizo, labda zinguha, kwadjaona pvanu wakantsi, wende wadjo ndziani wadjazao, hapvo kaina usiku izo wabaliya wahenda, wahundrao zindru djini. Rieleza ze habari izo, karidjahundrana na dalao, la husu ze habari izo. Tsi cache-nez, tsi mba alcool, tsi mba nitoka untsi pia, ya udjihifadhi sisi wandru wahe magari. Yapvo sisi zahatru yaka uladhimu, rizifanye, ridungu ze ndrongoo za ladhimu, he namna ladhimu ze ndrongoo zendelee. Ba hata ze parking zahatru, rionesa ukaya nge ladhimu iyo, pvwake mndru yapvo yatiye madji pvo tasi, pvwake mndru yapvo yatiye madji pvo maharibi, pvwake mndru yapvo yavurele bidon pvo maharibi, ili pvo maharibi ritsahe mndru yadje pvala yasuanye ze parking izo ze gari zozo tsi pia. Yazilekeze namna pvokao, eka wandru wadjo hadja harumwa parking iyo pvo tasi, wandru wadja wonde pvanu wakantsi. Rio dire onesa uka nge ladhimu ridjuwe ze parking zinu, pvwa doka différence ya wandru tsi doka zi, uka un mètre, un mètre, izo zontsi pia rizitwaliya, rieleza she ikao za ze habari izo. She ikao isho, ze habari izo 0%, karidjahundra tamba natija. Yapvo sisi relewa uka omhifadhi rakahandza sisi ritsanga harumwa ze habari izo. Sha, e daula wahara utsanga harumwa ze habari izo, radjihifadhi, sisi randzi si magari, e mazoferi, ngaridje rihifadhi maraya. Ridja harumwa e balbala inu, no pvanu pvoka e balbala ika udjiri. Yapvo rikahandza rihashirise maraya, waelewe, ya uka e décision inu yaka utolwa, Usukani wa Masiwa kwadja ikubali, harumwa ze tableau wakati zaka hambwa. Wala Usukani wa Masiwa inu tsi daula, Usukani wa Masiwa inu syndicat udai ze haki zahe maraya mazoferi, waendesao magari, nane maraya. Wakati wamba uka nge ladhimu iyo, wa demande, ministre a demande uka nge ladhimu iyo, ipvunguzo wandru wanu, wadjoka 18 personnes, wafanywa 10, wadjoka 30, wafanywa 15, wadjoka quatre, wafanywa trois, upveliza fira, iba iza wandru mfukare, ifanywa wandru wararu, hau wandru wane. Wakati décision yadjarengwa, riwamba uka, mongoni mwa mimi nina zirongowa. Namba nanereleziwa mndru pvokao, ngudjo ka uba iza wandru ntsini mwa panga. Wandru kume ntsini mapanga. Yawabaliye radi ntsini mapanga hata yaredjeyi, yaredjeyi Moroni. Yabaliye wandru kume yaredjeyi ntsini mapanga. Na mnambiye mba hindri djo kaubuha yapvo, djo kaushinda hunde mba hindri yali mkata dipe na tume tuze pesa ile gari. Yapvo ngudjofanya hazi ye hydrocarbures, ma ngudjowafanyiliya. Ye pvanu ye sirikali wo kwamdjafikiri ye mara ye mazofere namna lazimu wakaye. Yo amba ka yo décision rasararenga, yo kama tsimbi djere disa dingoni. Ye décision iyo. Yo tsaino ngaridjofanya arrêté ritowe, ngaripvunguza wandru, ngaripvunguza wandru, yo kuna ushinda uredjeyi dingoni, ngarimwaze ngona za. Wandru ramba ka pvo rishiya ripvesha mara hapvasha, ze ndrongoo izo, ngarapare maconcerné wa maprésident wa eze cellule, waeleze, eka mndru kutsoka ubala gari, yadje pvanu yasaidiye maranya, eka mndru kusaidie maranya. Yawabaliye yadje, yawabaliye wa, yawaredjeyi. Ike yapvo pvahanu nyinyi, zina funvu mkao ngamnitsangao pvanu, au kaika ulazima ngo sisi wandzawo, sisi ripvunguzo wandru, nge shahanyu hindri. Nge shahanyu. E mtsango wahanyu nyi daula hindri. Tsi ndeze cache-nez, mwamba ngamlinikao, tsi nda l'alcool, tsi ndeze gants. Tsi mafura, eka ngamkao msaidisha, nge waisa hindri. E maranya watsodoka harumwa hasara. Epvenge sisi, Usukani wa Masiwa. Ngarikadja wari mpare ni mwambe nuka, ngareleza we maranya. Yauka ze ndrongoo zafanyishiha. Yahe arrêté yafanyishiha, Usukani wa Masiwa kwadja faire partie harumwa ze ndrongoo izo. Wazihara, sha daula wodjo urenga décision, izo wafanyao, wafanye. Sha pvatsu sisi, ritsaruwa para wambia wenye magari, pvanu ka wadjafanyiha grève, wakati wadjofanya grève, Usukani wa Masiwa, si ufanya préavis de grève, ripve homa ala lazimu, eka ripveha, yo ukire sirikali wapara wandru, ama namna kopara, wafanya mahadisi, sha karidjafanya grève, sha rambiye madhwamana wa eze cellule wahe mabavu, ramba yahena mndru djo kandza ya stay, ye arrêté yahe daula, yabalo wandru shenda harumwa e bisi, bismillah, kandza harumwa gari titi, yabalo wandru wararu, yazunguliya, bismillah, endziya ngiyo yapvo. Sha sisi, ridjona ukaya, izo rambilwa, ampara nidje nimwambiyeni. Madhwamana yahe mabavu wontsi piya wamba kaya, ngarihantse magari yahatru. Ba mndru kana udjo urenga magari yafanye sirikali hazi. Owendji wahantse magari, djeli uka ngapvo wendji wabale magari yahawo ya, ayi ngapvo washashi, ndo washashi. Wabale magari yahawo ba izo zindru wa, waroha. Kudjaishiya shoferi yawana na mndru ndziani leo, kudjaishiya mndru yashinda na gendarme, kudjaishiya dhwamana wa bavu yamba ka hazi ya gari. Au ka ngariste hiyo, ize daula wa, wazamba, sha pvao, warifikiriye, pvatsu si maranya, watsurifikiriya, ho udjihifadhi ho unono, ritsirende ritseze, ritso unono, nde wandru watseze ze mali. Epvenge, madhwamana wahe mabavu, kwadjafanya grève, ngarizamba ondro, sha wo wavure magari yahawo, hata hayina wakati, wade udjo uroha, mana karitsudjuwa nguwo, karitsudjuwa kwa utsi, mana wavunguza ubavu yalamu, baba ngwadja wafasi dwe, sha wo uroke masula, kwana udjo urenge magari yahawo, mbiya pasu e pine. Entsu apvila utsararu kaka, kakahundru plaquette zihise, yake kahundru shiwi, ralishiwa uziwi zile, nda ula plaquette ya djatu yale. Ye gari layi, ringa na ndzira mbiye maranya ndo waelewe, ya uka sukana masiwa ze ndrongoo zinu, pvadja zitsangiya hata. Nana henu mndru djo kaufanya kakadja stay, ye arrêté yatola ne daula uka yapvahize wandru shenda, na ule yapvahiza wandru 20, no amrenge. Na iyo tsi problème ya sukana masiwa, ika yamba upvahize wandru wane, upvahiza wararu, izo tsi zahatru. Au ka sisi rizamba, kadjauliya na dalao. Epvenge iyo ndrongoo pvoko daula wazifanya, karina ushinda rizinjiye, sisi sukana masiwa. Epvenge karidjihani yamba pvi iyo, sisi sukana masiwa, ka karidja faire partie harumwa ze habari. Marahaba. Ya, mwishizi uka basi. Namna mwonesha tuwalifu na usukani. Ama de namna ikao mziono, ama de namna ikao mziono, rihadisi pvwadzima na mwananyasi, Angalia bo Sadru, angalia. Petra. Ndiro wa pile sili. Ahiri, so livyo na fuvura no rongo. Kasi no tsanga warere. Vano, vano, sukana masiwa. Angalia ba ngwanza rongo mbapvi, djokiri ketsi dua za mna NTC R, kanza Bo cher, renge bo cher. Micro. Yo hasara, mwana. Kanti, kanti, cher, kete, kete, kete. Déclaration, déclaration. Kama nzo mna garo kizungu, là, on est d'accord. Shaka shikomori tsena. Emaranyi ya dwa baki hapo. Abasadi maranyi. La itoshe zila shema baba. Kawakozeransi ba tukuja ba wanzo rongo. Kimsema bezani. Okay. Shabi ya wanzo kai. Wala saro kana masa wanzo bala gari na bali. Lewa sha, juste ya bala hi shulahi. Okay, okay. Sisi kasi cha za grève. Opération. Ah, il a dit grève. Hamid Mze Mustafa. Hamid Mze Mustafa. Hamid Mze Mustafa. Hamid Mze Mustafa shema.